ဝွေꩻမမဗွဲကွန်နင်ႏစဲဂၤကော မင်္ဂလာႏဒျာႏဩ။ အလဲယိုနဝ်ꩻ ခုံဝေါ်တွမ်ႏဒျာႏ ပအိုဝ်ႏ စွိုးခွိုꩻအစွိုး ရပ်သားဖဲ့ꩻအုပ်ချုပ်ရေꩻဆဲင်ႏရာꩻတွမ်ႏ နီသွဉ်းသီး လိုꩻလိင်လိုꩻလင် အကျောင်ꩻခရာႏဖုံႏ ကစားမဲန်ချီနေ ခရဲနေလွေꩻဆဲနော် နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏ ခမ်းသားမွိုးဖါအများကရိုနဝ်ꩻ ရိုꩻရိုꩻသားသား အုံအောင် လွေဆဲင်ဒါႏ လိုꩻမျိုꩻတမျိုꩻ။ ထိုင်တိုကျိုင်းနဝ်ꩻတဲင် နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏရပ်ရာꩻဒေသအကိုအစူနဝ်ꩻ လိုꩻလိင်လိုꩻလင်ဖုံႏ လင်လန်အာလန် နေနေအနေ အမျိုꩻမျိုꩻ ကြိုးစားတဲ့ လင်လန် ယိုကိုနဝ်ꩻ ကစားမဲန်ချီနေ ခရဲနေရီတွမ်ႏ ဆက်စီစရက နီရေနီချီစုံ လီလပင်း ကင်ႏဂါႏကာလနဝ်ꩻနဝ်ꩻ လိုꩻတောင်ႏကီꩻကထင်ဖဲ့ꩻ ဝွေꩻသီးမဝါနဝ်ꩻ ထော်နိုင် ပါလဲကျာ တင်းထီနေဆဲနော် ပအိုဝ်ႏကဟဲဒါ ထီမန်ထီမန် လဲကျာတင်းထီနေနဝ်ꩻ ကျာတင်းဒါ ဒုံကိုဒါ ဝွေꩻသီးသေတောဝ်း၊ ဝွေꩻသီးဒဲး စမ်းတောဝ်း၊ ထိုင်တောဝ်းဒါ ပေါက်ရင် ဖုန်းဆက်ပေးမယ်နော်။ ရိုးချင်နဝ်ꩻဒါ ဝွေꩻသီးဒဲး မွေးရိုးဒါ ထူကါဖုန်းမိုင်ဖုန်း မိုင်ဖုန်း အနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ငဲ့တော တပတ်နီပတ်ရပ်စုတဲ့ ပါစုပ်လန်ဖုံႏ စံပေါက်လင် စံပေါက်တင်းထီ ယိုနဝ်ꩻ စံလန်ထုပ်ဗာႏစုတင်းထီ ပချန် စံပေါင်ခမိုင်ရင် ခမိုင်စောင်နဆဲနော်။ အနဝ်ꩻပါတနင်္ဂါတမ်ကာတချိုင် ရိုးချင်နော် ထိုင်တိုကျိုင်းနဝ်ꩻ ကျာတင်းဒါ မဝါတဲ့ အန်ဝင်းယုမ် ထွာနေမိုင်နေတဲင် စမ်းမဲန်ကျိုး ကျိုးနေမိုင် ဒုံကိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဝင်းတဲ့ စမ်းချမ်းသာ နီတဲ့ ချမ်းသာနနိုင်လင် နတမဲန်ဒေါ်နေတဝင်း မဲန်ခရစ်တီတီဒဲတာ ကျိုင်းနဝ်ꩻ ကျာတင်းဒါ ပါအဝ်ႏရိခေလာလင်က ထိုင်တိုကျိုင်းနဝ်ꩻ ကျာတင်းဒါ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ ယုမ် ထိုင်ယုမ်တင်းဒါ ယိုနဝ်ꩻ အီထေးအီနဝ်ꩻ တာဖုံႏ အလိုꩻရီတရီပ် ရိုးချင်နဝ်ꩻ တင်းတင်းဒါ အလိုꩻကမိုင် အလိုꩻအန်တောဝ်း အလိုꩻရီဒဲကလီချီရပ်လုမ် ဝွေꩻသီးဒါ အီလာ ပါပချန်စံပေါင်ပင်စောင်စောင်တနော်။ ဝွေꩻသီးဒဲး စနတလၢနဆဲန့ တလၢလန်ပါပချန်တမ်ပကာတန် အဒါ ပထမနဝ်ꩻ လွဲပချန် နယောင် တောင်ႏကီꩻကလထင် လွဲပချန် အနထင် ထိုင်တောင်ႏကီꩻထင် လွဲချင် လိုꩻလွဲချင်စံလီချီ အနဝ်ꩻ အစုဖဲ့ꩻဒဲး ပလာလဲမချန်နဒါ အဒေါ်ချင်ကျိုင်းမိုင် ယိုနဝ်ꩻ အချင်အီပျေစုဒဲး အကိုင်ဒင်ကတရန် အတရန်နဝ်ꩻမိုင်နေတဲင် ကာယိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ အီထင်လန်တောင်ႏကီꩻတာ နဝ်ꩻ အီဖြတ်ဗာႏဒင်ကကက်ယိုကက်နဝ်ꩻ ရိုးချင်နဝ်ꩻ ကျာတင်းဒါ ကွီချင်ယင် ကွီယင်စုမ်ချီ လွဲချင် ပနဝ်ꩻထိုင်တဲ့ ဝွေꩻသီးစုဖုံႏ စုလဒုမ် စဆွဲမမိုင်လဒုမ် ပနဝ်ꩻတဲ့ ရန်တဲ့ လိုꩻတူကနဲ ကလွဲမန်စမယလိုꩻတူကနဲ ဖန်လင်းလင် နဝ်ꩻတလင်း အနဝ်ꩻဒါ လုံလုံလျားလျား နီသွဉ်းသီး နီရေနီချီစု တလပင်းကိုယိုတဲ့ ဟုန်ဗာႏဖြင် ထီဗာႏဖြင်တမိုင် ဝီနဝ်ꩻနဝ်ꩻ မင်းတို့ဘာတဲ့ အဝ်ႏတဲချိုလမ်းပါ နဝ်ꩻဒါ အမလမ်းကျာနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ပါနဝ်ꩻ စဖော်ကျာ တင်စဖော်တင်ကျာ ဝီမလမ်းနဝ်ꩻဒါ ပါကလဲဒါ တဒုံငန်ခါ လိုꩻလိင်လိုꩻလင်နဆဲနော်။ ဒေါ်ခရိုင်နေခန် လမ်းပုင်ယို ပုင်နဝ်ꩻ တရေငါယမ်ငါကျာငါ နဝ်ꩻဒါ လမ်းယိုကျာနဝ်ꩻ မဲခွေ တဲဖဲနဝ်ꩻ တဖြုံ ခွေနစ်စက်ငါ ယမ်ငါ ကျာငါ ရိုးနဝ်ꩻဒါ ဝွေꩻနဝ်ꩻဒဲး ယုမ်အမ်နဆဲန့ ပယုမ်အမ်စုဒဲး လိုꩻကလနဝေးထဲနဝ်ꩻဒဲး လိုꩻလင်မွေးတောဝ်းနော် လိုꩻခိုမွေးတောဝ်း မူနမ်တရေဝေး လန်ထေး လန်ထေးတဲင် ယုမ်အမ်နကျာတင်းဒါ ပမူနကျာကျိုင်းလန် ပထမတလင်းတဲ့ မမိုင်ပါဒါ ဒုတိယတလင်းနလန် အီလန်ပါကျန်တခိုဝေးမိုင်ဝေးဒါ မတ်ကျန် ဘိုနဲမီတစု နဟုန်စုတဗာႏနကျာတဲ့ နုထန်နဆဲနော် ရေဖေးမိုင်ဖေးဒါ ယုမ် ထိုင်ယုမ်ႏတဲင် ပမူနကျာန ဆဲင်တူကနဲ ဘဆဲင်တူဒဲး ယိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဝေးစီ အီသွော့ဆဲင်ဖေႏ ပချန်နဆဲန့ လမ်းနလွို ရာႏအီႏလိုꩻတ သိန်းပေါင်ꩻ 10000 ရပ် စင်ꩻဒိုးစ့ꩻနဝ်ꩻစတဲင်ꩻဒါႏ ယုမ်ႏတင်ယုမ်ႏတင်ꩻဒါႏ အဆူတဲ့ ရိုးအမွိုး အယိုအဖာသားတဲ့ ရိုးအမွိုး ယုမ်ႏအမ်းနနာဝံႏတင် အဆူနမဲ့ သွော့ဆဲင်ဖေႏ ကာꩻတချင်န သိန်းပေါင်ꩻ 3000၊ ပေါ့ သိန်းပေါင်ꩻ 3000 ကစန် ယိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ရိုးကိုဟွံ ဝီဝိုဟွံ နမဲ့စတဲ့ ကစန်သေတဆွဲနဝ်ꩻ ကာꩻနဝ်ꩻစတဲ့ လွေꩻအငိုအထိုꩻစ နောက်ဆုံးမော်ဒယ်စ ဘိုနဆွဲနဝ်ꩻ။ အနဝ်ꩻဆူဒါႏ အနဲ ဓာတ်ပုံဒါႏ ပစာ ယိုနဝ်ꩻ တုလဲ တောင်လေးလုံး ရိုးနဒါႏ တွဲနဲစန် ဓာတ်ပုံ၊ တွဲနဲစန်ကတန် ဓာတ်ပုံဒါႏ ပစာဖေႏ ပစာဒါႏ ယိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့။ ရေ ဘုံချောင်း စယဖ ဘုံချောင်းရိုးနနဝ်ꩻစတဲင်ꩻဒါႏ နီသွဉ်းသီး အီပစာန ယပ်ခိုင်အောဝ်ႏနဒါႏ ကာꩻသိန်းပေါင်ꩻပင် 3000 ယိုနဝ်ꩻ။ မင်းတထိုးပါကျူကိုနဝ်ꩻ မွေးတောဝ်း နီသွော့ဆဲင်ဖေႏ နာမဲ့ အတုတနထဲရိုးနဒါႏ ယိုနဝ်ꩻ နီသးအောဝ်ႏဒီတဖူလောင်းရညာသမ်ပါတောဝ်း။ နဒါႏ နလွေꩻဖေႏချောင်းနီန လနီစ့နဝ်ꩻ ပါကအီမာꩻဒါႏ လမ်းတာရွန် သိန်းပေါင်ꩻ 500။ နဝ်ꩻတဲ့ လွေꩻဖေႏခနဲ ပေါ့လွေꩻဆူတဲ့ ဆူဖုံႏလဒုံ ပေါ့လဒုံတဲ့ ပါတဲ့ပျောက်တခနဲ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး နီယေရှုတလာပင်ကို နဒါႏ ယိုကိုနဝ်ꩻ ကစန်ကခရဲနဲန အကတူစဲင်ယဟန် နီသွဉ်းသီး ဘိုရပ်ရာ ဘိုဒေသကို ဘိုခမ်းသားဖဲ့ꩻချင်န အုပ်ချုပ်ရေꩻသား တွမ်ႏ လိုꩻလင်းလိုꩻလင် အချင်ဝွန်နေမိုင် အတွယ်ဝွန်နေမိုင် အုပ်ချုပ်ရေꩻသားဖုံႏ ဖြားဒုံ၊ ဖြားဒုံလူငယ် လိုꩻရဲခေါင်းဆောင် နီသွဉ်းသီး ဒုံကိုယို လိုꩻတစိမ်းဖုံႏ နွို့ထန်ႏ အောဝ်ႏနဲ အောဝ်ႏတောဝ်းနဲ အလိုကျက်ချီ ပတမိုင် ဒုံတင်ဒုံတင် အန်ခါကက် ဒုံတင်ဒုံတင်န ဒုံပဵုအောဝ်ႏ။ ဒုံပဵုယို တနီꩻတနီꩻ လိုꩻတစိမ်း နွို့ထန်ႏကရိုဒါႏ အစီရင်ခံစာနဝ်ꩻ အလိုပစာထီ ဖြားဒုံ၊ ဖြားဒုံလူငယ်ဖုံႏ။ ဖြားဒုံလူငယ်ဖုံႏတဲ့ အလိုကျက်ချီ ထောင်ထွာ နီဒုံချောင်းကိုယို လိုꩻတစိမ်း ပေါ့နွို့ထန်ႏလဲဉ်း လိုꩻယို လိုꩻမာကို ဝွေꩻမှတ်ပုံတင် တောင်းဝွေꩻ နမ်ရာဇဝင် ထူႏသေခါꩻ လိုꩻယိုစ ပေါ့နွို့ထန်ႏစု မာꩻထာꩻ မင်းတမင်းတောဝ်း အခင်းတင် ထူႏရေဖဲန့ကလး အန်ရီစနေနဝ်ꩻ နမဲ့ လိုꩻလင်းလိုꩻလင်ဖုံႏယိုနဝ်ꩻ ထီဖွီ နီသွဉ်းသီး ရပ်သားအုပ်ချုပ်ရေꩻလတောဝ်း၊ ထီဖွီ နီသွဉ်းသီး ကနဲဘိုဒုံလတောဝ်း။ နဝ်ꩻတစဵု ယင်းတစဵုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ လိုꩻပေါ့ပါလန်ဒေါ်လဲဉ်းစုစီ ပေါ့လဲဉ်းထယိုထန်ႏနဝ်ꩻ လွေꩻဖေႏပချန်စ့နဝ်ꩻစနဝ်ꩻ တွမ်ႏလောဖမွန်း တွမ်ႏတလုထိုမွန်းပါပချန် တွမ်ႏတလုထိုမွန်းတပါငေါကိုနဝ်ꩻတဲင် နီပထမဦးဆုံး အီတိုင်ပင်မာꩻတမိုင် တိုင်ပင်ဖြားဒုံ တိုင်ပင်သ လိုꩻကျင်ဖုံႏ တိုင်ပင်သ လိုꩻသေလိုꩻဒါဖုံႏ ယိုနဝ်ꩻ မွေးဟောင်းနဲ မွေးတောဝ်းဟောင်းနဲ တိုင်ပင်သ။ တိုင်ပင်နဝ်ꩻ မင်းထုမ နီအဘႃလနဝ်ꩻ နီဖေႏရီတောနထုံစမ်တဲန်ထီ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ တောင်းတောင်းသ။ တင် နီသွဉ်းသီး ရပ်ရာဒေသတင် ဒေသတင် ပန်နီနီ တွမ်ႏမူႏနမ်း ယောင်ရီ ယောင်ရီတလန် သွဲလန် နွို့လန် ကောက်ဒါႏစ့နဝ်ꩻစဖုံႏနဝ်ꩻ လုံးဝ လုံးဝ သ တွမ်ႏပါဝင်မွန်း။ အနဝ်ꩻဆူဒါႏ မင်းလန်ခမ်းတဲ့ တွမ်ႏ နမ်န ဟွံစု နမ်တသြာ အနဲ တွမ်ႏချုံဖျန်မွန်း။ နီတွမ်ႏနီနဝ်ꩻ တလုံးကုမ်တပဵုတမိုင်နဲတင် ပါကလန်န လန်နီ အနဲ အမျိုးမျိုးပဵုတမိုင် ပါကလန် ပါရီခေရီ ပါယိုနဝ်ꩻ လိုꩻအမျိုးစမိုင် အခွါနဲ အလဲအစနဲ လိုꩻသးမွန်းနဲ သးယိုင်နဲ ပါရမ်လထုနီ ပါလန်နီနဝ်ꩻစတဲင်ꩻဒါႏ အခိန်ႏနီ နိုင်မိုင်မိုင်တယောက် နီသွဉ်းသီး ပေါ့ကျူတလူပါစ့နဝ်ꩻစနဝ်ꩻ လုံးဝ လုံးဝ သနဝ်ꩻ တွမ်ႏတလုရီမွန်း တိုင်ပင်အိုမွန်းရီသ။ တဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ ကထွာဒါႏ အုပ်ချုပ်ရေꩻသား ကကအော ဖြားဒုံဖြားချောင်း အင်ခမ်းနဲ အင်ကကအော နီရပ်ရာဒေသယို လိုꩻလင်းလိုꩻလင်ဖုံႏ ဖဲန့ကထီဖွီမွန်း နုတဲ့ ဖဲန့ကလးမွန်းနဝ်ꩻ ကျုံထီကျုံသြာ အန်သရေစ့န့ ခရဲနဲဘၣ်နဲနဝ်ꩻ စကကက့စုဒါႏငေါ။